ꞌO̱ se caꞌmaan rá Esaú niꞌya̱j soꞌ man tinúú soꞌ Jacob, cheꞌé se tihaꞌ Jacob man rej ro̱j soꞌ síí cuꞌna̱j Isaac, cachíín niꞌya̱j Isaac rihaan Yaꞌanj quiꞌya̱j Yaꞌanj se lu̱j rihaan Jacob, nda̱ꞌ se Esaú me síí chava̱ꞌ a. Ne̱ cheꞌé dan guun rá Esaú ticavi̱ꞌ soꞌ man Jacob asa̱ꞌ caviꞌ rej soꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌnéé Isaac ga̱ Rebeca man Jacob caꞌa̱nj soꞌ ga̱nꞌ ca̱yáán soꞌ rej cuꞌna̱j Harán, nani̱i̱ soꞌ rihaan Esaú, ne̱ nari̱ꞌ soꞌ ꞌo̱ chana̱ scaꞌnúj nij tuviꞌ soꞌ xca̱j soꞌ a. Veé da̱nj va̱j Jacob taꞌa̱j chrej, ne̱ caꞌanj quina̱j soꞌ, ne̱ cutaꞌ soꞌ cúú yave̱ soꞌ xráá ꞌo̱ yahij, ne̱ cotoj soꞌ rej nii̱, ne̱ caꞌnuꞌ soꞌ, quiꞌyaj Yaꞌanj a. Ne̱ dan me se nicunꞌ ꞌo̱ chruun xríín xi̱j, ne̱ tacóó chruun roꞌ, nicunꞌ rihaan yoꞌóó, ne̱ raa̱ chruun roꞌ, quisíj nda̱a rej xta̱ꞌ, ne̱ rihaan chruun xríín roꞌ, avii nanij se‑mo̱zó Yaꞌanj, ne̱ nicunꞌ Yaꞌanj xta̱ꞌ raa̱ chruun xríín yoꞌ, rá soꞌ caꞌnuꞌ soꞌ a. Ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan Jacob a: ꞌU̱nj me Yaꞌanj noco̱ꞌ xií so̱ꞌ Abraham do̱ꞌ, réé so̱ꞌ Isaac do̱ꞌ, ne̱ dan me se ga̱a̱ ndoꞌo taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ, ne̱ rque̱ ꞌu̱nj nu̱ꞌ rej Canaán rej cataꞌ tuꞌvá ꞌu̱nj rihaan Isaac do̱ꞌ, Abraham do̱ꞌ, gu̱un toꞌóó nij soꞌ, ne̱ nihánj me se xca̱j so̱ꞌ cuentá se vaa ta̱ꞌ yaꞌanj ꞌu̱nj mán so̱ꞌ, ne̱ vaa güii, ne̱ nucui̱ꞌ sa̱ꞌ so̱ꞌ nda̱a rej Canaán qui̱ꞌyáj ado̱nj, taj Yaꞌanj rihaan Jacob a. Ne̱ ga̱a nanuû rá Jacob, ne̱ cachríj rá soꞌ se vaa rej nicu̱nꞌ Yaꞌanj me rej cotoj soꞌ a. Ne̱ tucuá Yaꞌanj do̱ꞌ, taꞌyaa xꞌnúj rej xta̱ꞌ do̱ꞌ, me rej yoꞌ, rá Jacob a. Dan me se cataꞌ tuꞌva Jacob rihaan Yaꞌanj a: Sese ya̱ tumé so̱ꞌ mán ꞌu̱nj, ne̱ sese ya̱ nucui̱ꞌ sa̱ꞌ ꞌu̱nj tucuá ꞌu̱nj vaa güii qui̱ꞌyáá so̱ꞌ, ne̱ ꞌo̱ cara̱a̱ gue̱e̱ ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ, ne̱ guún so̱ꞌ taꞌanj ꞌu̱nj ado̱nj, taj Jacob rihaan Yaꞌanj a. Rangaꞌ ꞌó güii, ne̱ taꞌaa soꞌ yahij ta̱j raa̱ soꞌ cotoj soꞌ, ne̱ cuneꞌ soꞌ rihaan yoꞌóó cheꞌé rej ninu̱j rá soꞌ da̱j guun rej yoꞌ a. Cutáj soꞌ casté xráá yahij gu̱un yoꞌ rej cara̱a̱ gue̱e̱ nii rihaan Yaꞌanj a. Ne̱ tucuꞌnáj soꞌ Betel man rej cotoj soꞌ, ne̱ nana̱ Betel me raj cata̱a tucuá Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ guun cheꞌe̱ Jacob caꞌanj uún soꞌ a. Ne̱ ꞌo̱ güii me se caꞌnaꞌ soꞌ tuꞌva ꞌo̱ yuꞌuj nu̱u̱ na aráán ꞌo̱ yahij xi̱j rihaan a. Ne̱ vaa vaꞌnu̱j xꞌneꞌ matzinj na̱j nichru̱nꞌ tuꞌva yuꞌuj nu̱u̱ na a. ꞌO̱ se naꞌvi̱j nij síí tumé matzinj caꞌna̱ꞌ ꞌó da̱j nij síí tumé matzinj, ga̱a ne̱ naxu̱u̱n nij soꞌ yahij aráán tuꞌva yuꞌuj a. Ga̱a ne̱ caꞌmii Jacob ga̱ nij síí tumé matzinj, ne̱ xcaj soꞌ cuentá se vaa síí ma̱n Harán me nij soꞌ, ne̱ neꞌen nij soꞌ man taꞌnuꞌ soꞌ síí cuꞌna̱j Labán a. Ne̱ yahij cunéꞌ ꞌu̱nj nihánj roꞌ, rej cara̱a̱ gue̱e̱ yuvii̱ rihaan so̱ꞌ me yoꞌ, ne̱ ꞌo̱ rque̱ ꞌu̱nj ꞌo̱ rasu̱u̱n rihaan daj a̱ 10 rasu̱u̱n quiri̱ꞌ ꞌu̱nj mán so̱ꞌ a, taj Jacob rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a veé da̱nj caꞌmii Jacob ga̱ nij síí tumé matzinj, ne̱ caꞌnaꞌ ꞌo̱ taꞌnij cha̱na̱ Labán cuꞌna̱j Raquel ga̱ xꞌneꞌ daán Labán matzinj a. Ga̱a ne̱ naxuun o̱rúnꞌ Jacob yahij aráán tuꞌva yuꞌuj nu̱u̱ na, ne̱ goꞌ Jacob na coꞌo xꞌneꞌ daán Labán matzinj a. Cataj Jacob rihaan Raquel se vaa tuviꞌ soꞌ me noꞌ a. ꞌO̱ se taꞌníí Rebeca me soꞌ a. Ga̱a ne̱ cunánj noꞌ cataj xnaꞌanj noꞌ rihaan rej noꞌ se vaa queneꞌen noꞌ man Jacob a. Ga̱a ne̱ nacúún Labán man Jacob quina̱j soꞌ veꞌ tucuá Labán, ne̱ ꞌo̱ yavii cayáán Jacob tucuá Labán a. Ne̱ vaa vi̱j taꞌnij cha̱na̱ Labán chana̱ ya̱a̱n, ne̱ Lea cuꞌna̱j níí chij, tza̱j ne̱ ne veꞌé vaa noꞌ maꞌ. Ne̱ níí cuni̱j roꞌ, Raquel cuꞌna̱j noꞌ, ne̱ veꞌé ndoꞌo vaa noꞌ a. Ne̱ caranꞌ rá Jacob niꞌya̱j soꞌ man Raquel a. Ga̱a ne̱ cataj Labán se vaa ꞌo̱ quiꞌya̱j suun Jacob rihaan soꞌ, ne̱ xnáꞌanj Labán man Jacob me daj ga̱a̱ tuꞌvee Jacob, ne̱ cataj Jacob se vaa chi̱j ya̱ yoꞌ quiꞌya̱j suun soꞌ rihaan Labán, ne̱ rque̱ Labán taꞌníí soꞌ Raquel gu̱un nica̱ Jacob, taj Jacob rihaan Labán a. Caꞌve̱e, taj Labán, ne̱ dan me se chi̱j yoꞌ quiꞌyaj suun Jacob rihaan Labán cheꞌé Raquel a. Tza̱j ne̱ do̱j güii me rá soꞌ ꞌyaj cheꞌé se caranꞌ rá soꞌ niꞌya̱j soꞌ man Raquel a. Ga̱a ne̱ cataj Jacob rihaan Labán se vaa ne chiha̱nꞌ uxrá quiꞌyaj Labán man soꞌ, tza̱j ne̱ cataj Labán se vaa ne cuna̱j vaa xca̱j níí cuni̱j chii ga̱a ataa xca̱j níí chij chii maꞌ. Ga̱a ne̱ cataj uún Labán se vaa caꞌve̱e xca̱j Jacob man Raquel uún, sese quiꞌya̱j suun soꞌ ꞌó chi̱j yoꞌ cheꞌé noꞌ a. Quisíj chi̱j ya̱ yoꞌ, ga̱a ne̱ quiꞌyaj Labán chaꞌanj cheꞌé yan xca̱j taꞌnij cha̱na̱ soꞌ man Jacob, tza̱j ne̱ tihaꞌ yuꞌunj soꞌ man Jacob a. Dan me se rej nii̱ caꞌnaꞌ chana̱ cuꞌna̱j Lea rihaan Jacob, quiꞌyaj Labán, ne̱ ne cachri̱i̱ rá Jacob se vaa Lea me chana̱ caꞌnaꞌ rihaan soꞌ maꞌ. Raquel me chana̱, rá soꞌ, tza̱j ne̱ ga̱a rangaꞌ niꞌya̱j soꞌ, ne̱ do̱ꞌ, Lea me noꞌ a. Caꞌvej rá Jacob da̱nj quiꞌya̱j soꞌ a. Cachén tu̱nj güii naraꞌa̱a soꞌ ga̱ Lea, ne̱ xcaj Jacob man Raquel uún a. Tza̱j ne̱ doj a̱ ꞌe̱e̱ rá Jacob niꞌya̱j soꞌ man Raquel rihaan Lea a. Ga̱a cayáán Jacob rej cuꞌna̱j Harán, ne̱ caꞌngaꞌ ndoꞌo taꞌníí soꞌ a. Cuchruj vi̱j nica̱ soꞌ ga̱ vi̱j chana̱ nu̱u̱ rihaan nica̱ soꞌ 11 taꞌníí Jacob a. Ne̱ taꞌníí soꞌ síí ꞌe̱e̱ doj rá soꞌ niꞌya̱j soꞌ me taꞌníí Raquel síí cuꞌna̱j José a. Síj caꞌngaa José, ne̱ guun rá Jacob quina̱nꞌ soꞌ tucuá soꞌ rej Canaán a. Tza̱j ne̱ queneꞌen Labán se vaa quiꞌyaj Yaꞌanj se lu̱j ga̱ Labán cheꞌé Jacob, ne̱ cheꞌé dan cachíín niꞌya̱j Labán rihaan Jacob quina̱j soꞌ doj a. Caꞌvej rá Jacob quina̱j soꞌ doj sese rque̱ Labán cunuda̱nj nij matzinj maru̱u̱ do̱ꞌ, nij tana vií do̱ꞌ, nij tana pintó do̱ꞌ, ma̱n scaꞌnúj daán Labán gu̱un tuꞌvee Jacob, taj Jacob a. Cheꞌé rej caꞌve̱e xca̱j ro̱j soꞌ cuentá me xcuu me daán Labán, ne̱ me xcuu me daán Jacob a. Caꞌmii nej rihaan Jacob, ne̱ cataj Yaꞌanj da̱j quiꞌya̱j Jacob gu̱un ri̱i̱ daán soꞌ matzinj ga̱ tana a. Do̱ꞌ do̱ꞌ guun ruꞌvee Jacob, ne̱ guun ri̱i̱ doj daán Jacob rihaan daán Labán cheꞌé se quiꞌyaj Yaꞌanj se lu̱j ga̱ Jacob a. Tza̱j ne̱ caꞌmaan rá Labán niꞌya̱j soꞌ man Jacob a. Ga̱a ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan Jacob a: Ca̱nica̱j so̱ꞌ toꞌóó réé so̱ꞌ ga̱ nij tucuá so̱ꞌ á. Ne̱ ꞌo̱ canicúnꞌ ꞌu̱nj ga̱ so̱ꞌ ado̱nj. Ga̱a quisíj quiꞌyaj suun Jacob queꞌe̱e̱ ndoꞌo yoꞌ rihaan Labán, ne̱ caꞌnéé nimán Jacob caꞌa̱nj nij tucua̱ soꞌ yoꞌóó Canaán a.